Lungawinak thu thawn sim duh i kan ṭheh lo. In bawmnak le thlacamnak in kan ei thei, kan ṭuan thei timi te sim duh i kan ṭheh lo. Pahnihnak cu khi kanmah tla nu le pa i dawtmi fanu te kan si ve, fapa te kan si ve. Curuangah fa pawl kha ui lo tiin si loin hi vek tawhlan i ah mah ram hrang ṭuan thei sinsin tu, sponsor pek sinsin tu nu le pa an si thei khawhnak ding le in liamsan zomi pawl tla le zoh in hi tawhlan i lut in thi ding lawnglawng an ruat ṭheu ti pei cu, a dang cu kha vek si loin mah zumnak thawn, khami ṭheh le kan rampi kan lutlal le cu kanmah tesinfa tiang pawl in an nomnak an co ding, kanmah san i sin tawk lo timi te khi nu le pa nih napi in ruat sak uhla, khami ṭheh le tawhlan i ah tampi kan ṭul, khami ṭheh le kanmah lunge pawl kan rak lut lo le cu neinak tla le kan rai sinsin ding timi te kha ka sim. Lungawi, si ko. Tu Emily sim mi zo ve kan te. Nu le pa hnenah tla ka sim duh ve i, ya, ka ti ding. Khi ralkap lut ruangah khin khi hrekkhat nu le pa tampi cu khi thi ding lawnglawng ah an ruat i nan an mawh ve lo ka ti pei cu. Mah fanu fapa duat te khi ralkap an lut i khitin an va tuah cu khi an ruat la an mawh ve lo i nan minung cu kan thi ni khin te cu kan thi thotho ding. Ralkap kan lut ruangah khan kha kan thi ding tinak kha va si cuang lo i kan thi ni kim cun inn kan um ah si maw, ramdang kan feh ah si maw, khawi nak hmun kan si khale thi ding kan thi ni kim cun thi ding kan si thotho i cumi ah thu napi in in ruat sak ding in ka dil duh i khi zozo khal va si khale kan rak lut ding i meithal kai in kha sidang kan feh ding i ral kan va do ding kha tinak kha si cuang lo i kanmah kan tuah thei tawk ka ti pei cu yung lam ah si maw, yung hnaṭuan ah si maw, ṭheh le si tatta ah si maw, ṭheh le a phunphun khi drone lam ah si maw, a phunphun meithal kai sidang feh lawng kha si loin hnaṭuan ding hi dung lam ah hi tampi a um i kan ṭuan thei tawk in kan ṭuan ding i nunau mipa khal seh sidang ka feh thei lo pi ka ciam ah i ṭha lo ti loin kha kan tuah theinak zawn um ka ti pei cu kanmah kan talent cio in kha khami kha in rak telpi cio ding in ka sawm duh i ṭheh le ramdang um ka ti pei cu a thei te khi kum khat sungah si maw, thlahlawh mi in um cu a har ko nan a har tuk ding. Ṭheh le nan kum khat sungah an thlahlawh te, thla khat thlahlawh hman ka ti lo i thla khat an thlahlawh mi sungin ting hra an ngah bang sehla cumi sung in ting khat te khimi hman in bawm hman ah khin khi kan hrang ah cu a sunglawi tuk ka ti pei cu. Cumi ah in bawm zotu tla tampi an um i in bawm hrih lotu pawl tla khi in zuam, in bawm sinsin ding in khi upatnak thawn ka sawm duh a hai. Nanmah mipi nih in bawm lo le cu kanmah ralkap lo cu zianghman kan tuah thei lo, mipi bawmnak thlacamnak kan ṭul. Lungawi, ṭha tuk lawlaw. A sunglawi mi thucah le forhfialnak awk om lo rih si. Te bawi. Hmaisabik ah cun lungawi thusimnak hi si sehla ram sung ram leng in rak bawm, in bawm ringtu nu le pa pawl tla cun thlacamnak in bawmtu ta i an theih tawp i sumsaw in bawm i mal tete fangni khat te tla cu i mi pakhat in fangni khat khat in bawm sehla mi tampi ah cun i cumi za thleng thei i cun tun le ah cun i paisa nei lo cun zianghman tuah ngah lai i drone thilri ti vek, training ti vek ah ta in, cun kan ei in ti vek ah ta a zate paisa thawn i cang kan si ruangah khin khi kan paisa cu kan ṭul kan ti thei cu in bawm thei zat tawk in maw? Cun paisa um lo cun i nu le i ram sung ram leng i ummi in bawm lo cun kanmah te cun kan ti thei lo mi cu si ko he, kanmah te cun kan ti thei lo i khatin kan neimi tete thawn khatin kan hruaitu le pawl tla in khatin an hawl ve, an hawl ve rero i khami kom in i kan ṭulsammi drone thilri ti ve cun kanmah personally kan ṭul tonmi ti vek kha ve a phun tete ta kan lei thei i cumi si tikah i cang thei tawk in in bawm i in rak bawm ciatu pawl ta ti in mah le thei tawk cio in bawm ding kan sawm duh i, cun thlacamnak in rak bawm tete in rak bawmtu pawl kha si te hi tuni tiang hi kanmah tla dam le cak in tiang ta kan um thei, kan lungawi. Kan thlacamnak in bawm sinsin ding ah i in dil duh. Okay.